އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. މިއީ ގޫގުލް ކްލާސްރޫމް މެދުވެރިކޮށް ދަރިވަރުން މަސައްކަތް ނިންމާނޭ ގޮތް ކިޔާދިނުމަށް ވިލުފުށީ ސްކޫލުން ތައްޔާރުކޮށްފައިވާ ވީޑިއޯ ސީރީޒްގެ ދެވަނަ ވީޑިއޯ. މި ވީޑިއޯގައި ކިޔާދޭނީ ގޫގުލް ކްލާސްރޫމް މެދުވެރިކޮށް ގޫގުލް ސްލައިޑިން ހަވާލުކުރާ މަސައްކަތް ފުރިހަމަކުރާނޭ ގޮތް. ފުރަތަމަ، ގޫގުލް ކްލާސްރޫމުން މަސައްކަތް ހަވާލުކޮށްފައިވާ މާއްދާގެ ކްލާސް ހުޅުވާލާނީ. ކްލާސް ހުޅުވުމުން ކްލާސް ވޯކަށް ކްލިކް ކޮށްލާނީ. ދެން މުދައްރިސް އެސައިން ކޮށްފައިވާ މަސައްކަތް ހޯދުމަށްފަހު ކްލިކް ކޮށްލާނީ. މުދައްރިސް ހަވާލުކޮށްފައިވާ މަސައްކަތްތައް ކްލާސްރޫމްގެ ސްޓްރީމިން ވެސް ފެންނަން ހުންނާނެ. ދެން ފެންނަ ސްކްރީނުން މަސައްކަތުގެ ސުރުހީ، ޓީޗަރު ދެއްވާފައިވާ އިރުޝާދު، މަސައްކަތުގެ ސުންގަޑި އަދި އެޓޭޗްމަންޓް ފެންނާނެ. މަސައްކަތް ފުރިހަމަ ކުރާނީ ގޫގުލް ސްލައިޑްގައި ކަމަށް މުދައްރިސް އިރުޝާދު ދެއްވާފައިވާ ނަމަ، ޔޯ ވޯކް ބައި ބަލާލާނީ. މިތަނުގައި ދަރިވަރުގެ ނަން ލިޔެފައިވާ އެޓޭޗްމަންޓެއް އޮންނާނެ. ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތް ފުރިހަމަ ކުރުމަށް ކްލިކް ކުރާނީ ދަރިވަރުގެ ނަން ލިޔެފައިވާ އެޓޭޗްމަންޓަށް. އެއަށްފަހު އަރާ ސްކްރީންގެ ކަނާތު މަތީ ކަނުގައިވާ ތިން ނިޝާނުގެ ތެރެއިން މެދުގައިވާ އަކައެއްގެ ތެރޭގައިވާ ތީރަށް ކްލިކް ކޮށްލުމުން ގޫގުލް ސްލައިޑުން މަސައްކަތް ހުޅުވޭނެ. ދެން ފެންނަ ސްކްރީނުން މަސައްކަތް އެޑިޓް ނުކުރެވޭ ނަމަ، ސްކްރީނަށް ޑަބަލް ކްލިކް ކޮށްލުމުން ނުވަތަ ސްކްރީންގެ ކަނާތު ތިރީ ކަނުގައި ވަށްބުރެއްގެ ތެރޭގައިވާ ގަލަމަށް ކްލިކް ކޮށްލުމުން ސްލައިޑް އެޑިޓް ކުރެވޭނެ. މަސައްކަތުގައިވާ ހުރިހާ ސްލައިޑެއް ސްކްރީންގެ ވާތު އަރިމަތިން ނުވަތަ ތިރިން ފެންނަން އޮންނާނެ. ސްލައިޑް ބަދަލުކުރުމަށް އެތަނުން ބޭނުން ސްލައިޑަކަށް ކްލިކް ކޮށްލާނީ. މަސައްކަތް ކުރަމުންދާއިރު، ދަރިވަރު ބޭނުން ނަމަ، ފޯންގެ ސްކްރީނެކޭ އެއްފަދައިން ޒޫމް އިން އަދި ޒޫމް އައުޓް ކުރެވޭނެ. ދެން މުދައްރިސް ދެއްވާފައިވާ އިރުޝާދާއި އެއްގޮތަށް މަސައްކަތް ފުރިހަމަ ކުރާނީ. މަސައްކަތް ފުރިހަމަ ކުރުމަށް ބޭނުން ކުރާނެ އޮޕްޝަންތައް ސްކްރީންގެ މަތިން ފެންނަން ހުންނާނެ. މަސައްކަތްކޮށް ނިމުމަށްފަހު، މަތީ ވާތު ކަނުގައިވާ ރަނގަޅު ފާހަގަޔަށް ކްލިކް ކުރުމުން މަސައްކަތް ސޭވް ވާނެ. ޖެހިގެން އަންނަ ސްކްރީނިން ގޫގުލް ސްލައިޑް ކްލޯޒް ކޮށްލުމަށް ރަސްގެއަށް ކްލިކް ކޮށްލާނީ. އަދި އެއާއި ޖެހިގެން އަންނަ ސްކްރީންގެ މަތީ ވާތު ކަނުގައިވާ ތީރަށް ކްލިކް ކޮށްލުމުން އަލުން ގޫގުލް ކްލާސްރޫމަށް ދެވޭނެ. ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތް ސަބްމިޓް ކުރުމުގެ ކުރިން މަސައްކަތް ޗެކް ކުރަން ބޭނުން ނަމަ، ދަރިވަރުގެ ނަން ލިޔެފައިވާ އެޓޭޗްމަންޓަށް އަލުން ކްލިކް ކޮށްލުމަށްފަހު، އަކައިގެ ތެރޭގައިވާ ތީރަށް ކްލިކް ކޮށްލުމުން، ގޫގުލް ސްލައިޑްގައި ދަރިވަރު ކޮށްފައިވާ މަސައްކަތް ފެންނަން އޮންނާނެ. އަދި އިތުރަށް ގެންނަން ބޭނުންވާ ބަދަލު ގެނެވޭނެ. މަސައްކަތް ޗެކް ކުރުމަށްފަހު، ކުރިން ބުނިހެން ސޭވްކޮށް ސްލައިޑް ކްލޯޒް ކޮށްލުމުން، ގޫގުލް ކްލާސްރޫމަށް އޮޓޯއިން ދެވޭނެ. މަސައްކަތް ސަބްމިޓް ކުރުމަށް އެޓޭޗްމަންޓްގެ ތިރީގައިވާ ހޭންޑް އިން އަށް ކްލިކް ކޮށްލާނީ. ދަރިވަރުން މަސައްކަތް ސަބްމިޓް ކުރަން ވާނީ މަސައްކަތް އެންމެ ފުރިހަމަ ނިމުނުކަން ޔަގީން ކުރުމަށްފަހުގައި.